ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଆଜକା ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକରି ଆଇଛେଁ ଥମ୍ବନେଲ୍ କେନ୍ତା କରି ବନାମା। ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖି ସାରବେନ ଥମ୍ବନେଲ୍ ନୁ ଯେ ଆଜିର ଟପିକଟା କାଣା ଏ, ଥମ୍ବନେଲ୍ କେନ୍ତା କରି ବନେଇ ପାରମା। ଥମ୍ବନେଲ୍ କାଣା ଏ? ମେନ୍ ଟପିକ୍ ହେଲା ଥମ୍ବନେଲ୍ କାଣା ଏ। ଥମ୍ବନେଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଚଲବାର୍ ଥମ୍ବନେଲ୍ ଗୁଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଜିନିଷ ଏ। କାଁ କରି ବେଲେ ଭିଡ଼ିଓକେ ଯିବାର ଆଗରୁ ଭ୍ୟୁଜ୍ ପହେଲା ଥମ୍ବନେଲ୍କେ ଯାଏସି। ଥମ୍ବନେଲ୍ ଯଦି ଭଲ୍ ଅଛେ, ତେହେରୁ ଭିଡ଼ିଓକେ ସେ କ୍ଲିକ୍ କରବା, ତେହେରୁ ଆମେ ଗୁଟେ ଭ୍ୟୁ ପାଏମା। ମେନ୍ ଜିନିଷ ହେଲା ଥମ୍ବନେଲ୍ ଭଲ୍ ହେବାର୍ କଥା। କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଲାଗି, ଭିଡ଼ିଓ ଚଲବାର୍ ଲାଗି ମେନ୍ ଜିନିଷ ହେଲା ଆମର୍ ଥମ୍ବନେଲ୍। ତ ସେଟାକେ କେନ୍ତା କରି ଆମେ ଭଲ୍ ରୁ ଭଲ୍ କେନ୍ତା କରି କରିପାରମା, ତ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଜକା ବତାମି ଥମ୍ବନେଲ୍ କେନ୍ତା କରି ବନେଇ ପାରମା। ବହୁତ୍ ତ ଆପ୍ସ ଅଛେ, ଏଡିଟର ଆପ୍ସ ବହୁତଟେ ଅଛେ, ହେଲେ ମୁଇଁ ଆଜକା ବତାମି କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟରରେ। ବହୁତ୍ ଲୋକ୍ ବହୁତ୍ ଆପ୍ସରେ ବତେଇଛନ୍, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଆଜକା ଆପଣଙ୍କୁ ବତାମି କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟରରେ ଆମେ କେନ୍ତା କରି ଥମ୍ବନେଲ୍ ବନେଇ ପାରମା। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ମୋବାଇଲ ସ୍କ୍ରିନ୍। ତ ଚାଲୁନ୍ ମୋବାଇଲ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଉପରକେ। ତ ଇନୁ ପହେଲା ଆମେ ଦେଖମା କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟର। କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟର କ୍ରିଏଟ୍ ଉପରେ ଟଚ୍ କର୍ମା। ତେହେରୁ ଆମେ କ୍ରିଏଟ୍ ନ୍ୟୁ, ଆମେ ଇନୁ ରେସିଓକେ ସିଲେକ୍ଟ କର୍ମା 16:9। ତାପରେ କ୍ରିଏଟ୍କେ ଟଚ୍ କର୍ମା। ତେହେରୁ ପଲେଇ ଆଏମା ଆମେ ଏଡ଼ିଟ୍ ଉପରକେ। ଏଡ଼ିଟ୍ ଉପରକେ ଆସ୍ଲା ପରେ ଆମେ ଇନୁ ସିଲେକ୍ଟ କର୍ମା। ଅଲ୍କେ ସିଲେକ୍ଟ କଲା ପରେ ଆମେ ଇନୁ ଗୁଟେ ପହେଲା ସିଲେକ୍ଟ କର୍ମା, ଗୁଟେ ଇମେଜ୍ ଆସେଟ୍ଟେ ସେଟ୍ କର୍ମା। ଇମେଜ୍ଟେ ଆମକୁ ଦରକାର। ଇମେଜ୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ତାକେ ନେଇଯାଉଛେଁ। ଇନୁ ଗୁଟେ ସିଲେକ୍ଟ କରି ନଉଛେଁ ମୁଇଁ। ହେଲା, ତାପରେ ସିଲେକ୍ଟ କଲା ପରେ ବ୍ୟାକ୍ କର୍ମା। ବ୍ୟାକ୍ କରି କରି ଆମେ ଇନୁ କାଁ କର୍ମା, ଲେୟାର୍ ଉପରକେ ଟଚ୍ କରି କରି ମିଡ଼ିଆକେ ଟଚ୍ କର୍ମା। ଆମେ ଯେନ୍ ଫଟୋ ରଖିଥିମା, ଆମେ ଆଗରୁ କିଛିକେ ରଖିଥିମା, ଫଟୋ ଦେଇପାରୁ, କିଛି ବି ଦେଇପାରୁ ଆମେ। ତ ମୁଇଁ ଇନୁ ଗୁଟେ ଫଟୋ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ମୋର୍ ଫଟୋଟେ। ଇନୁ ଇଟାକେ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରି କରି, ସେଟ୍ କରି କରି ଗୁଟେ ତରାରେ ରଖିଦେମା। ହେଲା, ଇନୁ ରଖିଦେଲା ପରେ ଆମେ ଫେର୍ ବ୍ୟାକ୍ କର୍ମା। ବ୍ୟାକ୍ କରିକି ଫେର୍ ଲେୟାର୍କେ ଟଚ୍ କର୍ମା। ଲେୟାର୍କେ ଟଚ୍ କଲା ପରେ ଆମେ ଇନୁ ଟେକ୍ସଟ୍କେ ଟଚ୍ କର୍ମା। ଇନୁ ଆମେ ଟାଇପ୍ କର୍ମା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଥମ୍ବନେଲ୍। ତ ଆମେ ପହେଲା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍କେ ଦେଖମା। ୟୁଟ୍ୟୁବ୍କେ ଇନୁ ରିସାଇଜ୍ କରି କରି ବସେଇ ନେମା। ତାର କଲର୍ ଦେଇନେମା, ଯେନ୍ କଲର୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଆପଣଙ୍କୁ। ମୁଇଁ ଗ୍ରୀନ୍ ଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ଆଉଟଲାଇନ୍କେ ଟିକେ ବଢ଼ାଲି, ରେଡ଼୍ କଲର୍ ଦେଇକରି ଆଉଟଲାଇନ୍କେ ଟିକେ ବଢ଼ାଲି। ତାପରେ ବ୍ୟାକ୍ କରି କରି ଆମେ ଗ୍ଲୋକେ ଦେଖମା। ଗ୍ଲୋକେ ଟିକେ ଆମେ କଲର୍ ଚଏସ୍ କରିନେମା, ୟେଲୋ କଲର୍। ତାପରେ ଟିକେ ଟିକେ ଆମେ ଆମର୍ ହିସାବେ ବଡ଼ ସାନ୍ କର୍ମା, ଯେନ୍ଟାକି ଆମକୁ ଭଲ୍ ଦିଶବା। ତାପରେ ବ୍ୟାକ୍ କର୍ମା। ତାପରେ ଫେର୍ ଲେୟାର୍କେ ଯାଇକରି ଟେକ୍ସଟ୍କେ ଟଚ୍ କର୍ମା। ଇନୁ ଲେଖ୍ମା ଥମ୍ବନେଲ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଟିକେ ବଡ଼ କରିକି ଲେଖ୍ମା ଆମେ ଥମ୍ବନେଲ୍। ଓକେ କଲା ପରେ ଇଟାକେ ଆମେ ରିସାଇଜ୍ କର୍ମା, ଯେନ୍ଟାକି ମେନ୍ ପଏଣ୍ଟ ଆମର୍ ଥମ୍ବନେଲ୍ ଏ। ତ ଥମ୍ବନେଲ୍କେ ଟିକେ ଆମେ ଇନୁ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ରେ କର୍ମା। ତାପରେ କଲର୍ ଦେମା ଆମେ। ଇନୁ କଲର୍ କାଣା ଦେମା? ୟେଲୋ ଦେନୁ। ୟେଲୋ ଦେଲା ପରେ ଇଟାକେ ଆମେ ଆଉଟଲାଇନ୍ ଦେଇନେମା। ଆଉଟଲାଇନ୍ କଲର୍ ବି ଆମେ ଦେଇଦେମା। ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ୍ଟା ଚଏସ୍ ଲାଗ୍ବା, ଯେନ୍ କଲର୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଆପଣଙ୍କର ଇମେଜ୍ ସାଇଜ୍ ଯେନ୍ତା ଥିବା, ଇମେଜ୍ ଯେନ୍ତା ଥିବା, ଯେନ୍ କଲର୍ ତାମାନେ ସୁଟ୍ କରବା, ସେ କଲର୍ ଆପଣମାନେ ସେନୁ ଦେବେ। ତ ମୁଇଁ ଇନୁ ରେଡ଼୍ ଦେଲି ଆରୁ ୟେଲୋ ଦେଲି। ତାପରେ ଗ୍ଲୋକେ ମୁଇଁ ହଳଦିଆ କରି କରି ଟିକେ ବଢ଼େଇ ନଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟାକି ଟିକେ ଭଲ୍ ଦିଶବା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଥମ୍ବନେଲ୍। ତାପରେ ଇନୁ ଆମେ ଲେଖ୍ମା, ବ୍ୟାକ୍ କରି କରି ଫେର୍ ଲେୟାର୍କେ ଯିମା, ଟେକ୍ସଟ୍କେ ଟଚ୍ କର୍ମା, କ୍ରିଏଟ୍ ଅନ୍ କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟର। ଯେହେତୁ ଆମେ କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟର ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବତଉଛେଁ, ତ କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟରରେ ହିଁ ଅନ୍ କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟର ଲେଖ୍ମା, କ୍ରିଏଟ୍ ଅନ୍ କାଇନ୍ ମାଷ୍ଟର। ଓକେ କର୍ମା। ଓକେ କଲା ପରେ ତାକେ ରିସାଇଜ୍ କରିନେମା, ଯେନ୍ଟାକି ଟିକେ ଭଲ୍ ଦିଶବା। ତାମାନେ ଥମ୍ବନେଲ୍ ଯେନ୍ତା ବଡ଼, ଯେତ୍କି ବଡ଼ ନା କରୁନ୍, ଟିକେ ସାନ୍ କର୍ମା। ତାପରେ ତାକେ କଲର୍ କରିନେମା। କଲର୍ ଦେମା ୟେଲୋ। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଆଉଟଲାଇନ୍ କଲର୍ ଦେମା। ଆଉଟଲାଇନ୍ କଲର୍ ଆମେ ରେଡ଼୍ ଦେନୁ। ରେଡ଼୍ ଦେଲା ପରେ ଟିକେ ଆମେ ସାଇଜ୍ ବଡ଼ କରିନେମା, ଯେନ୍ଟାକି ଦିଶବା କଲର୍ଟା। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଇନୁ ଗ୍ଲୋ କର୍ମା। ଗ୍ଲୋକେ ଆମେ ୟେଲୋ ରଖ୍ମା, ଟିକେ ଟିକେ ବଢ଼େଇ ନେମା, ଯେନ୍ଟାକି ୟେଲୋ କଲର୍ ଆମର୍ ଦିଶବା ସାଇଡ଼୍ ସାଇଡ଼୍, ଯେନ୍ଟାକି ଭଲ୍ ଦିଶବା। ଆମର୍ ଲେଟର୍ଟା ଯେନ୍ଟାକି ଭଲ୍ ଦିଶବା, ସେ ଜିନିଷଟା ଚେଷ୍ଟା କରବେ। ଇଟା ନା ଭଲ୍ ଦିଶବା। ଦେଖମା, ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ଟା କାଟବାର୍ ପଡ଼ବା। ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ଟା କାଟିନେମା, ଅଫ୍ କରିନେମା। ତ ଇଟା ହେଲା ପରେ ଆମେ ଦେଖମା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଆମର୍ ଥମ୍ବନେଲ୍ଟା। ତାମାନେ ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ହେବାର୍ କଥା। ତାପରେ ଇନୁ ଯେନ୍ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ଼୍ରେ ଯେନ୍ କ୍ୟାମେରାର ଚିହ୍ନା ଅଛେ, ସେଟାକେ ଆମେ ଟଚ୍ କରି କରି ସେଭ୍ ଆଣ୍ଡ କ୍ୟାପଚର୍କେ ଟଚ୍ କରିନେମା, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖମା ଯେ ଆମର୍ ଗ୍ୟାଲେରୀରେ ଦେଖମା। ଗ୍ୟାଲେରୀରେ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ରେଡ଼ି ହେଇଛେ। ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଲୁକ୍ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, YouTube thumbnail create on KineMaster। ଇଟା ହଉଛେ ପ୍ରୋସେସ୍। ତ ଦେଖଲେ, ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ପ୍ରୋସେସ୍। କେତେ ଇଜି, କେତେ ଇଜିରେ ତାମାନେ ଆମେ ଥମ୍ବନେଲ୍ଟେ ବନେଇ ପାରୁ। ହେନ୍ତା ମୋର୍ ହିସାବେ ନାଇଁ, ଆପଣଙ୍କର ଆଇଡ଼ିଆ ହଉ, ଜିନିଷଟା ପ୍ରୋସେସ୍ଟା କାଣା ଯେ ଆପଣ ଜାଣୁନ୍। ଆପଣ ଯେନ୍ତା ଚାହେବେ, ମୋନୁ ଆଉର୍ ଅଧିକା ଆପଣ ଭଲ୍ ବନେଇ ପାରବେ, ଯେନ୍ତା ଚାହେବେ। ମେନ୍ ଜିନିଷ ହେଲା ଥମ୍ବନେଲ୍। ଥମ୍ବନେଲ୍କେ ଦେଖିକରି ଭ୍ୟୁଟେ, ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ କ୍ଲିକ୍ କରବା, ତେହେରୁ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ, ଆମର୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଭ୍ୟୁ ପାଇବା। ତ ସେ ହିସାବେ ଆପଣ ଯେତେ ଚାହେବେ ଭଲ୍। ତାମାନେ ଆମେ ଥମ୍ବନେଲ୍ ତ ଦେଖୁଛୁଁ, ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଖୋଲିଲେ ଆମେ ଥମ୍ବନେଲ୍ ସେ ଥମ୍ବନେଲ୍, ଥମ୍ବନେଲ୍ ଦେଖୁଛୁଁ। ତାପରେ କେନ୍ତା ଲାଗଲେ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଜନେକେ ପସନ୍ଦ ଲାଗ୍ବା, କେନ୍ତା ଥମ୍ବନେଲ୍ରେ ଦେଖିଲେ ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଜନେ କ୍ଲିକ୍ କରବା, ଦେଖବା, ସେ ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍। ଆମେ ଯେତ୍କି ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ କରିପାରମା ଥମ୍ବନେଲ୍କେ, ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓ ହେତ୍କି, ଆମର୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ହେତ୍କି ଭ୍ୟୁ ପାଇବା। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଇଟା ଥିଲା ପ୍ରୋସେସ୍। ଆପଣମାନେ ଚେଷ୍ଟା କରୁନ୍ ଆଉ ଅଧିକା ସେଥିରୁ କରବାର୍ ଲାଗି। ପ୍ରୋସେସ୍ଟା ମୁଇଁ ବତେଇଦେଲି ଆପଣଙ୍କୁ। ଆପଣ ଆଉ ଚେଷ୍ଟା କରୁନ୍, ତାକି ଆଉ ଭଲ୍ ହେବା। ଧନ୍ୟବାଦ।